काले वा घरवाली जो केवा लागी के अबे नवी नवी फैशन चाली री हो पोलका की। मैं तो कसी फैशन चाली री? केवा काणा वाला पोलका की। मैं काणा वाला पोलका या कसी फैशन? के ने हाथ पे असी असी डिजाइन मंडाड़े हो, ने पाछे पे असी डिजाइन। मैं असी डिजाइन वाला आपणे नी चाहे। काणा वाला पोलका आपणे कई करा? आपणे तो हाउ रोके हाउ डांको के हाथ। के नी, मारे तो फैशन है ना, मारे तो हिवाड़ना ज पड़ेगा। अब दादा, मूं गरीब आदमी, हुणना पड़े, कई करो घरवालियां की। तो दादा, मूं भी वणके प्यार में असो रीझो के वान कदी, मैं कीधो नटे वण को मान गटे, मैं कीधो के वाह हिवाड़ ले। ओ हो हो, अतरे तो वणा जो पोलका हिवाड़िया काणा वाला। ओ, यहाँ दिल मंडाइड़िया ने, आई दिल मंडाइड़िया ने। ओ दादा, असी फैशन करे ने, पाछे असी डिजाइन करे ने, गुगरिया लखाड़ी वे, छन छन वाजे ने, ओ भाई, ओ हो हो ने, मने आखो दन तड़पावे। देखो, मूं गरीब आदमी, देखो सही। मूं भी तो पगलो, पण प्यार में वेंडो ज वई गयो। काई करो?